Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn nyang mubahgia, sengaja lôn peugét video nyoe ulôn peujelaskan permasalahan Syehki. Peue nyang ka geupeujak buet dan peue nyang ka geuajak bansa Aceh lôn. Nyang namun, nibak baroe gobnyan ka geujak peugét keusimpulan nyang bahwa ka geugagalkan hana jadéh peunggerakan tanggai 26 untuk menglenserkan si Malik Mahmud. Pakon haba sigoe sapeue? Pakon haba sigoe sapeue sehingga lôn ikut serta lôn ajak bansa lôn? Nyang namun tiba-tiba ka lagée nyoe. Nyoe peue punca, peue permasalahan? Peukeuh na ancaman dan isu-isu nyang teutekan? Hana mungkin. Sedangkan bansa Aceh ka sadar dan ka geuturi, ka geutusoe soe si Malik Mahmud nyan. Tapi pakon permasalahan nyoe sehingga tergagalkan? Peukeuh na jawaban daripada teungku-teungku ataupun ustaz nyang baca konsep untuk melarang ajakan tanggai 26 nyoe? Peukeuh dari ustaz nyan? Soe nan nyan ustaz peue? Ustaz Doktor Muhammad Ali. Peukeuh na dikarenakan na pengeluaran video dari ustaz nyan sehingga menggagalkan? Permasalahan lheueh taajak bansa mulia dan ikut serta lôn, ikut ajak bansa lôn. Nyang namun pakon jeuet keu lagée nyoe? Nyang seubeutôi jih lôn ka sangat lôn peucaya keu droeneuh Syehki. Ka lôn lupakan masa lalu droeneuh. Bahkan beurangkapeue dan bermacam-macam hal teuntang droeneuh diungkapkan bak lôn, namun teutab lôn bila droeneuh, kareuna lôn kalon ajakan-ajakan droeneuh pada bansa lôn sangat that mengharapkan. Nyang namun tujuan nyoe ka neugagalkan lé droeneuh. Lôn ka lheueh lôn angkat sumpah demi Allah, demi Rasulullah, lôn hana lé lôn peucaya keu droeneuh Syehki. Hana lé lôn peucaya keu droe, adak neubujuk lôn beurangkaban jeuet jinoe. Hana lé lôn peucaya keu droe. Rugoe lôn neubujuk, rugoe lôn neuyue nyoe, neuyue jih, neuyue peugét video, neuyue lawan nyang lawan-lawan droeneuh. Tapi di saat lôn caci maki bansa lôn, teunyata droeneuh leubeh daripada peungkhianat. Leubeh meuyuem asée keutimbang droeneuh Syehki. Meuah aduen meutuwah, droeneuh leubeh beujat daripada si beujat. Pajih sekali peungkhianat teutab peungkhianat. Sekali peungkhianat memang teutab peungkhianat, hán jeuet tapeucaya lé syedara meutuwah. Inoe buet hana lé kompromi deungon tokoh-tokoh peungkhianat, deungon sarong-sarong gaki peunjajah. Nyoe sangat that meupeurmalukan lôn syedara meutuwah, padahai tujuan lôn demi keu bansa droe. Jai that bansa Aceh meuploh ribée droe telepon keunoe bak lôn kon sireutoh droe, hai lôn peutanggong jaweueb. Peue ka peumasalahan nyoe, Abusyik? Kamoe ikot seureuta dikarenakan deungon su droeneuh Abusyik, kon su Syehki. Nyang seubeutôi jih su Syehki nyan hana soe deungoe bansa lôn. Syedara lôn nyang mubahgia deungon ajakan video lôn, bahkan bansa Aceh ikot seureuta. Beumacam-macam hal dikheun keu Syehki, dipeugah keu Syehki, namun teutab lôn bantah. Kareuna pakon? Lôn kalon video gobnyan sangat meulawan para tokoh-tokoh peungkhianat nyang na dalam partai. Nyang namun, nibak dua uroe teuk nyoe takeuneuk peujak buet, ka meusyokolo. Nyoe kon sangat that neujak peurhot maruah lôn dan neujak peumalée lôn deungon bansa lôn. Kureueng aja droeneuh Syehki. Pakon bak neuyue seurapa ureuëng laén cangklak that bak lôn? Nyoe inoe droeneuh suwah lôn seurapa kon ureuëng laén. Inoe adak neujaweueb video dijak bujuk lôn beurangkaban jeuet lôn hana meurumpok jak deungoe. Kareuna lôn sitiap lôn meusumpah, hán lôn ingkari sumpah kon lagée droeneuh neujak meusumpah bak kubu, bak makam Syah Kuala. Neujak bak makam Teungku Muhammad Hasan di Tiro, neujak ikot sumpah. Tapi peue nyang ka lheueh neulakukan jinoe? Teunyata sia-sia bansa Aceh lôn. Jai that bansa Aceh lôn nyang dari Malaysia keuneuk woe sok likot cit, keuneuk jak ikot seureuta. Nyoe na bansa Aceh bak peulabohan na seubahagian. Dan na bansa Aceh seubahagian nyang ka troh u Banda Aceh. Nyoe beuék neupeutanggong jaweueb lé droeneuh Syehki dan keurugian-keurugian bansa Aceh lôn. Beuék neupeutanggong jaweueb. Padum biaya nyang ka lheueh neuteurimong daripada partai PA, droeneuh harôh neubayeue balek. Harôh neupulang balek. Bèk neujak peukeucewa bansa lôn. Lôn ka lôn peucaya keu droeneuh nyang seubeutôi jih, beureumacam-macam hal teukanan teuhadab droeneuh. Diteupeue dan diteupeue lé bansa Aceh peumasalahan droeneuh nyang lalu, nyang namun lôn ingin lôn lupakan nyang lalu biarlah beurlalu. Nyang namun rugoe ucapan lôn. Rugoe that ucapan lôn lagée nyan. Demi lôn bila droeneuh, demi lôn ajak bansa lôn. Teunyata tujuan droeneuh leubeh daripada peungkhianat. Paléh droeneuh keutimbang partai PA. Rugoe masa, rugoe lôn hinaan lôn teuhadab bansa Aceh. Demi lôn laksanakan keumauan droeneuh. Lôn pike keubeureusamaan bansa Aceh, teunyata tiba-tiba lagée pap lumo buet, hana meutanggong jaweueb. Nyan sumpah nibak Allah beu neupeutanggong jaweueb. Sumpah nyang ka lheueh neujak bak makam Syiah Kuala beu neupeutanggong jaweueb. Dan droeneuh peureunah neumeusumpah, pabila meulanggar peurbuatan nyoe droeneuh keuluar daripada agama Islam. Kemungkinan bak video hana neulafazkan, tapi bak kamoe na neulafazkan. Na neumeusumpah lé droeneuh Syekhy. Dan droeneuh ka jeuet meuanggab lé kamoe sibagoe kafé. Neupeugah barang kapeue jeuet, biarpun hana neuangkat sumpah, namun bak video live nyang namun kamoe nyoe ka lheueh meukalon, ka lheueh meudeungoe. Dan na saksi udép, kon sidroe dua droe, kon dua lhèe droe. Na saksi udép. Sigoe-goe tapeugah haba lapan droe, nam droe, limong droe. Kon sigoe, kon dua goe tapeugah haba. Namun nyoe, di saat droeneuh telepon pakon lôn han lôn jaweueb kareuna lôn keucewa deungon peurbuatan dan tingkah laku droeneuh. Sigoe teuk lôn lakèe meu'ah keupada syedara lôn nyang ka lheueh lôn kheun-kheun keu ureueng droeneuh untuk meulawan Syekhy, lôn lakèe meu'ah beurayek that. Terutama sekali keu Adun Nasir, lôn lakèe meu'ah beurayek that. Kareuna gobnyan ka keucewa lôn ajakan dari gobnyan. Meunan cit dan ureueng-ureueng tuha, tokoh-tokoh nyang di Eropa na padum-padum droe maupun pat laén di Malaysia, ka lheueh duek kamoe mupakat ka lheueh meupeugah haba. Lôn gentleman lôn peugah haba, lôn lakèe meu'ah. Gentleman lôn lakèe peugah, lôn peugah, lôn kon peungkhianat. Kareuna lôn pike tujuan Syekhy göt, nyoe na ureueng-ureueng nyang larang teuntang tanggai 26 han geubi jak, lôn lawan ureueng-ureueng nyang han bi jak nyan. Teunyata ureueng nyang ajak bansa lôn lagèe pukoi ma di, lagèe haram jadah, lagèe bui. Nyoe keunyoe beunih-beunih lagèe nyan nyang wajéb tasamak. Wajéb tasamak ureueng lagèe-lagèe nyan, han jeuet na di muka bumoe Aceh, nyan keuh peungkhianat nyang meungadu-adu dombakan bansa Aceh. Lôn pike pane na sambai capli kling, teunyata sambai boh tomat. Pap lumo lam uroe tarék droeneuh Syekhy. Lôn lakèe meu'ah keupada syedara lôn, bansa lôn, bansa Aceh lôn nyang ka lheueh lôn ajak, teunyata gagal nibak buet nyoe, namun hana sapeue, hana saboh-saboh masalah cit. Hana saboh masalah, man meunyoe neutem jak ureueng droeneuh u Banda Aceh tanpa Syekhy nyan, yue jak pap asèe keudéh Syekhy nyan, jak laju syedara meutuwah. Jak laju tanggai 26, hana saboh peukara. Tanyoe hana halangan sapeue. Tanyoe rakyat, tanyoe beurhak untuk tatuntut hak droe teuh, hak bansa droe teuh, hak nanggroe droe teuh, hak hasé bumoe dalam nanggroe droe teuh. Beurhak tatuntut peungkhianat nyan. Meunyoe ureueng droeneuh na beurani neujak, silahkan, tanpa Syekhy. Troh keudéh na ureueng peugah haba syedara meutuwah. Nyoe hana soe peugah haba, lôn nyang peugah haba. Telepon lôn keunoe, pudeb speaker, beuna mic di sidéh, insya Allah lôn nyang peugah haba, tanpa Syekhy hana masalah. Nyoe na syedara lôn nyang ka leupah keudéh u nanggroe Aceh. Meunan cit bèk neujak lakèe imbalan. Sijih ureueng droeneuh keuneuk jak, jak laju beutroh keudéh u Banda Aceh nibak tanggai 26, tanpa Syekhy. Lôn teupeue ureueng droeneuh keucewa cit syedara meutuwah, nyang namun bèk neupeukeucewa that, kareuna nyan sidroe peungkhianat nyang namun ka lôn anggab ka jroh, teunyata kon jroh, meutamah-tamah peungkhianat. Teunyata beutôi seukali peungkhianat teutap peungkhianat. Meu'ah beurayek that syedara meutuwah, kareuna hana tujuan lôn untuk lôn jak peukeucewa ureueng droeneuh. Hana tujuan lôn untuk jak peukeucewa ureueng droeneuh. Kareuna lôn pike deungon seusunggoh jih, kamoe pun ka lheueh meuduek mupakat, ka lheueh meukomunikasi. Teunyata lagèe nyoe keusimpulan syedara meutuwah. Hana pat taharab. Memang bak peungkhianat hana peunutoh. Hana peunutoh bak peungkhianat nyan syedara meutuwah. Memang sigoe peungkhianat teutap peungkhianat. Sigoe teuk lôn lakèe meu'ah keupada syedara lôn, nyang namun ureueng droeneuh bèk keucewa. Bèk keucewa meunyoe ureueng droeneuh ka seutuju neukeuneuk jak, beurangkat laju. Masa geurak untuk talét si Malik Mahmud. Talét peungkhianat-peungkhianat nyan. Dan hana suah tajak deungoe teungku-teungku haram jadah nyang larang-larang nyan, hana suah tajak deungoe cit. Meunyoe jak, jak laju hana peue-peue. Troh keudéh euntreuk na ureueng peugah haba, insya Allah. Na ureueng peugah haba, meunyoe hana soe peugah haba, telepon lôn keunoe, pudeb speaker bak mic lôn peugah haba euntreuk. Na beurani ureueng droeneuh. Na beurani, kareuna peungkhianat nyoe ka diingkari, sumpah nyoe ka diingkari lom, diingkari lom lé peungkhianat syedara meutuwah, bèk neupeusalah lôn. Lôn hana salah. Bèk eunteuk ka neujak peusalah lôn gara-gara droeneuh Syekhy, ya. Kareuna lôn pike jeuet keu pahlawan, teunyata kon, teutap seukali peungkhianat, teutap peungkhianat syedara meutuwah. Nyang namun buet nyoe, meunyoe memang ureueng droeneuh keuneuk jak, hana soe peugah haba, hana soe keutua, hana soe barang kapeue, telepon lôn keunoe meunyoe ureueng droeneuh ka ramé. Nyang peunteng mic deungon speaker beuna neuba keudéh, insya Allah lôn nyang peugah haba. Lôn nyang peugah haba meunyoe ureueng droeneuh memang hana ureueng, tapi insya Allah meunyoe ureueng droeneuh neujak, teutap na ureueng peugah haba. Meunyoe na ureueng droeneuh meu 2.000, dua lhèe ribèe droe, insya Allah takkan hana meusidroe ureueng eunteuk nyang tem peugah haba, pasti na. Pasti na syedara meutuwah, hana ureueng nyan mahasiswa takeurahkan, insya Allah dijak cit mahasiswa. Hana meucih tanpa Syekhy nyan. Meunyoe memang ureueng droeneuh na keuneuk niet, keuneuk peutrön para tokoh peungkhianat nyang ka tipèe peujuangan indatu teuh, nyang ka ditipèe aneuk-aneuk syuhada dan bansa lôn, ureueng droeneuh syedara meutuwah. Jadi hana payah keuraguan dan hana payah, hana suah tanyoe putôh seumangat. Seumangat, teutap seumangat, Abusyik nyoe kon ureueng leumoh seumangat. Nyang namun keucewa bacut teugai deungon ajakan lôn nyoe, dikarenakan buet Syekhy nyang ka geukhianat keu droe syedara meutuwah. Nyoe keunyoe nyang peureulèe lôn peusampoe, memang kureueng aja Syekhy nyan. Hana pat tacok, hana jeuet taduek, tayue duek keu ulèe, hana jeuet tayue duek keu sidroe droe tokoh. Teunyata peungkhianat cit sarong jaroe gaki peunjajah, hana suah lé tapeucaya. Nyoe keunyoe nyang peureulèe lôn peusampoe syedara meutuwah. Teurimong geunaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.